Karo kèng ghâbâlâ, "Dâ' remma kè?" "Buh, lebur." Sèttong ngoca', "Iyâ, haram aslina nè' kènè' ongghu, ha." Nèka soro molè kadhâ', kan. Torè, pèlèman kadhâ', kan. Janam dikelo mecgei buria miyaha hoyaha. Utuh, Pak, karè ngapa dinari mejâ sana? Haul, pakai ha, itu maknanya ada tiga. Ada haul itu mempunyai makna tempat sekitar. Nèka akadhi dhâbuna Allah dalam Al-Qur'an, "Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsal ladzi barakna haulah." Haul neng kalimat haulahu di ayat ghi' buru sè èbâca, nèka amakna tempat sekitar. Dhâddhi, haul amakna tempat sekitar, nèka sè pertama. Sè nomor dua, haul mempunyai makna tempat menghindar, yang biasa di kitab-kitab disebut dengan hiwalah atau ihalah, tempat nyimpang. Nèka sesuai sè biasa èbâca bi' kaulâ ajunan, "La haula wa la quwwata illa billah." La haula, tadâ' tempat nyimpang dâri maksiat, wa la quwwata, tadâ' kakowadhân alako to'at, illa billah, kecuali ètolongè Ghustè. Sè nomer tello', haul nèka punya makna 1 tahun. Makana neng bab zakat, siapa yang punya emas, ampon dâpa' 1 nisab, bân dâpa' 1 haul, napa 1 haul? 1 tahun, sapotèran. Dhâddhi, haul nèka tello' maknana. Sèttong, makna haul nèka amakna tempat sekitar, dua, amakna tempat nyimpang, nomer tello', amakna sataon. Akhèrra sè makna sataon nèka èghuna'aghi ka orèng sè ampon sèdhâ. Orèng sèdhâ ollè sataon, berarti haul yang pertama. Sèdhâ ollè 2 taon, haul yang kedua. Sèdhâ ollè 3 taon, itu haul yang ketiga. Somber Durèn ta' wet-ruwet, pokok pala matè haul. Ollè bârâmpa taon, ta' ngurus. Sè penting kor la matè, ha? Ollè 15 taon, haul. Lo' napa, jhâ' nèka coma nyama. Nyama nèka kan coma bâddhâ. Sè penting èssèna nga' nèka, èssèna sholawat, èssèna istighfar, èssèna dzikir, sè penting èssèna. Karna sè èkaparlo bânnè bâddhâ, tapè èssèna. Ta' èngghi, Bu? Èngghi, kok. Èngghi tahlil maksoddhâ. Allahumma sholli ala Muhammad. La kalabân haul nèka mangkèn kita mengharapkan sama-sama punya manfaat. Dhâddhi kalabân haul nèka manfaatta mandhâr abâli ka sè sèdhâ. Sè sèdhâ sè ka'dimma nèka, sè è dâjâ nèka ghi? Sè attas kassa sè sèdhâ, sè è dâjâ nèka? Sèdhâ, sè kènè' nèka? Bhunten nèka? Hah? Matè kèya rèya? Tokol parèng nèka. Èkabâlâ matè. Arè makènè'-kènè' odi' èdhâ rèya. Eh, makènè'-kènè' mon odi'. Makè rajâ mon matè. Maksod ta' orèngnga. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, dengan acara haul, kita berharap sesuai dawuh ulama, haul nèka kodhu duwâ' manfaatta. Kodhu tadzkirah, kodhu tabsyirah. Kodhu maènga' ka sè odi', kodhu majembhâr ka sè matè. Acara saat ini sukses, pangajian dianggap berhasil. Dan kaulâ madâpa' èman ka'dimman. Acara haul bâdâ'aghi pangajian nga' mangkèn nèka sè sukses sakalangkong, ghi. Adâ' aèngnga karo tisu tok. Oh, bâdâ. Pon dikali kodi' na dâgghi' marèna. Kita arja. Acara haul nèka èanggep sukses, pangajian nèka èanggep sukses, tidak diukur dengan banyak yang hadir. Oh, sukses sè hadir ramè. Bhunten. Sukses acarana ta' ojhân. Bhunten. Sukses adâ' sè èkaghâggâri nyèyor, kaulâ bâgellâ' ling-cellèngan. Nèka mon pas nyèyor ghâggâr ca'na kaulâ, mon teppa' ka cèthak sè èyahole 3 taon dâteng. Mandhâr nyèyor nèka ta' ghâggâr mon ta' dâgghâ acara pangajian marè, ghi. Alhamdulillah. Jadi, bagaimana acara nèka sukses napa bhunten? Sè pertama, okoran sukses nèka marèna acara nèka. Panapa pangajian nèka aghâbây perubahan ka kaulâ bân sampèyan sè entar? Panapa kaulâ sè entar bân sampèyan lebbi saè marèna pangajian ètèmbhâng sabellun pangajian? Nèka okoran. Dhâddhi pangajiân nèka bânnè pas karo kèng ghâbâlâ, "Dâ' remma kè?" "Buh, lebur." Sèttong ngoca', "Iyâ, haram aslina nè' kènè' ongghu, ha." Nèka soro molè kadhâ', kan. Torè, pèlèman kadhâ', kan. Orèng plekèk bânnè bi' tolangnga sapè sè jâ-rajâ rowa, tolangnga ghârrâng sè nè'-kènè' rowa. Makè nè'-kènè' mon nyellèt. Tolangnga ghârrâng. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Maka dân kaulâ nyo'on, dân kaulâ madâpa'a. Pangajiân nèka sukses bânnè mangkèn okorna, tapè marèna pangajiân. Napa ngibâ'aghi jân saè ka bâdân napa bhunten? Mon ngibâ'aghi jân saè marèna pangajiân, berarti acara nèka mangkèn sukses. Kèng mon acara nèka ta' ngibâ'aghi perubahan ka kaulâ bân sampèyan, sè ampo ngarkar tabunan pagghun, sè ampo ngèco' rebbhâ pagghun. Eh, bâdâ sè ampo ngèco'an rebbhâ? Bânnya'. Berarti sè hadir nèka malèngnga rebbhâ nèka. Alhamdulillah. Bapak Ibu hadirin hadirat malèngnga rebbhâ sè èmoljâ'aghi Allah. Dhâddhi acara nèka sukses napa bhunten? Apakah sudah membawa perubahan kepada diri kita setelah pengajian? Nèka okorna. Mangkana, kèng mon acara nèka ta' ngèbâ perubahan, sè ta' abhâjâng pagghun ta' abhâjâng, sè langka dâ' ka maksiat pagghun bângal, sè ta' alako to'at pagghun sengka, acara nèka tadâ' buwâna dalam jangka panjang, Coma mangkèn nyapora dhusana sè hadir, tapè tadâ' manfaat sè bisa èpondhut. Dân kaulâ nyo'ona, mandhâr acara mangkèn nèka ngèbâ'â manfaat samarèna pangajiân. Amin. Manfaat apa yang bisa kita ambil? Saten bhuntenna bâdâ tello'. Ada tiga hikmah saten bhuntenna bisa èkaollè kalabân acara mangkèn. Dengan adanya haul Bapak Daslan, juga Bapak Hasan Busiri, saten bhuntenna bâdâ tello' faèdah sè bisa èkaollè bi' kaulâ bân ajunan, mandhâr èkènga'na bân mandhâr abuwâ'â aobâ kaulâ bân ajunan samarèna acara sajân saè, sajân bhâghus. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Ponapa buwâ' sè partama? Kalabân haul kaulâ bân ajunan mangkèn nèka sadar, aromasa bahwa manossa nèka ternyata adâ' burungan polè pastè matè. Nèka almarhum Bapak Daslan, Aba Misna nèka, Pak Misna sè fotona mangkèn èpapolong, nèka hadirin lambâ' odi' padâ bân kaulâ sampèyan nèka. Odi' nèka. Mangkèn beliau ampon sèdhâ kèngèng saèbu arè. Tiga tahun yang lalu beliau masih bersama kita. La ghu'-lagghu', ten-ghânten, ghu'-lagghu' fotona sampèyan sè bâdâ è kassa. Mon sè lao'an bânnè kèng matè maghi bâdâ fotona, sè ngajâ anu pabiyar biko. Kaulâ ta' napa mon kèng foto èsabâ' è acara haul, sè penting kor bâdâ bhâreng, lo' napa. Nèka kan sè sèdhâ èpasang, foto kaulâ èpasang. Kaulâ sè cermet, pengajian umum dalam rangka haul Bapak Ahmad, sè èpasang foto kaulâ bi'-dhibi'ân. Lha orèng sè hadir kan bâdâ sè ngoca', "Tè ghi' ngodâ sè matè kana' èka." Nè' binè' ngropa agrunggung, "Allo, mennemi cè' ghântengnga." Banser, nyarè kipet essak nèka. Sapa mon nyèma' lambir di lao'na? Bapak Hasan Busiri, Bapak Daslan. Nèka lambâ' odi' padâ bân kaulâ ajunan hadirin. Artèna, kaulâ bân sampèyan sè odi' nè mangkèn kèng adântè' bâkto. Jhâ' sakènga orèng ka Mekka, kaulâ bân sampèyan kèng adântè' pesawat. Mon tikèt la marè andi' kabbhi nèka, marè mellè kabbhi. Andi' ta' andi' tikèt? Kaulâ ghi' ta' mellè ghi'. Bâmbi andi' bi' sè ngoca' andi' ghi' buru. Sè kasokan mangkat la mangkat. Jhâ' kajâgân kaulâ ghi' lo' andi' tikèt. Daripada lanjhâng omor, thank you. La kabbhi nèka bhâkal sèdhâ kèng, coma manossa nèka bi' Allah sakèng dhâri bellâs, sè bâktona nèka la ta' èkabâlâ, sèra sè mangkat kaadâ'. Mangkana ghi' bisa mèsem, ghi' bisa aghellâ'. Anapa? Polana ta' ètemmo sè matè abila. Padahal sè hadir nèka bisa saja omorra bâdâ sè korang tello arè. Wah, teppa' ka engko' dhâggi'. Bocah la ghellâ', hahaha, rèya. Daripada lanjhâng omor. La, matèna ta' kèra burung, coma waktunya yang dirahasiakan. Dhâddhi, kaulâ bân ajunan ka'dinto sadhâjâ, ghellem matè, ta' ghellem matè, lo' kodhu towa, lo' kodhu sakè'. Coma sakèng dhâri bellâssa Allah, matè nèka ta' èkabâlâ bâktona. Mon pas èkabâlâ bâktona sè matè, mon sè korang 2 bulân èpakobân sè nangès, ka. Kan ghi', kan? Korang 2 bulân pokok sè lo' ngakan sè kèr-pèkkèran sè matèya. Kalabân rahmatta Allah, ta' èkabâlâ bâktona. Sèra sè matè kaadâ', wallahu a'lam. Kèng mas'ala matè ta' kèra burung. Napa sampèyan sè hadir, sèdhâ kaadâ' Kholil Yasin sè budiyân? Atau sebaliknya, Kholil Yasin sè matè sè budiyân? Dâ' remma sè cocok engko' matè dâ'-adâ' dâ' iyâ. Aramè ta' ècengkel tempona toron dâri mobil ghellâ'. Kutapa karè ngapa Sumber Durèn rèya? Yonjhâng-yonjhâng dâpa' dâ' enna' èpatè'ana. Bâjjhi aku. Wah, India pentong bi' ghulâ marèna. Masa' ghulâ bânnè potongan kiyaè, potongan artis dâ' iyâ, kon. Ma' ètemmo jhâ' ponakanna Sahrul Khan sè, kon. Nge India, è, kon. Oh. Sanèka, Ka', ghulâ mon apidato mon karo abahas akhèrat, ta' ènagrèna bi' rèya. Dâpa' abahas naraka jahannam, ghu ta' molè. Mè' molè, Bu'. Bu' apa, Cong, anyar dâpa' la èyobârâ, è, kon. Coba ghulâ pas ngocol, "Janem dikelo mecgei buria, miyaha huyaha." Utupa' karè ngapa dina' di mecek sana? Enga' tang binè ka kèlè. Lebur kok terros, kok. Kadhung èberri' mangkè diddhi'. Lagu India. Apèmpèsan sampèyan? Hah? Oh, la apèmpès. Allah. Abâca ghâllu pegghâghâr ka bâbâ dâggi', yo. Cè' èkaniyat sentra ka pangajiân, ngèghir-pèngghir, ya. Terro tao aè, kok. Ini ka mangkèn ka pangajiân, bânnè terro ngajhi, kèng terro tao, ah. Dâddhi dâggi' dâpa' ka bengkona apa? Ya, sè pentèng la tao ka orèngnga, kok. Sè bâdâ apa ta' pentèng, sè pentèng tao. Allahumma sholli ala Muhammad. Napa nomer sèttong, Bu? Harraèla. Ngaulè, kok. Sè nomer sèttong, hikmah acara mangkèn ghulâ bân ajunan sadar, jhâ' ghulâ bân sampèyan nèka bhâkal matè, ghi. Jhâ' ghulâ bân sampèyan nèka bhâkal abâli polè. La, ketika ghulâ bân sampèyan aromasa bhâkal matè, maka tadâ' pèlèyan polè kecuali ghulâ bân sampèyan ayap-siyap ngambâ' bâkto matè nèka. Ayap-siyap, bilâ sè yap-siyap? Karna matè nèka ta' èpangghi, hadirin. Karna matè nèka lo' ajhânjhi, maka persiapan nèka kodhu molaè dâri mangkèn. Ghulâ bân ajunan bisa saja dâggi' lem-malem matè, bisa saja lagghu' ghi' lagghu' matè, bisa saja du-malem ghulâ bân sampèyan matè. Mangkana ca'èpon ulama, ghulâ bân sampèyan nèka asllina salamet ta' salamet kan tergantung dâri matèna, ènggi. Ènggi, kan? Ini yang dinyatakan oleh Al-Imam Ahmad Fisni sesuai pernyataan baginda Rasul, "Innamal a'mal bil khawatim." Manossa nèka tergantung matèna, Ka'. Dhâddhi, mangkèn nèka lo' èpangghi, sèra sè salamet, sèra sè calaka ta' èpangghi mangkèn nèka. Kholil Yasin polana asurbanan salamet. Mon kapan asurbanan salamet, ambu sè abhâjâng, mellè surban bhâi. Bhâkal ta' èpangghi mangkèn. Ta' èpangghi sèra sè salamet. Mangkana ca'èpon Imam Ghazali, "Kita tidak boleh memandang orang lain itu lebih rendah dari kita." Gak boleh. Karna orèng salamet ta' salamet ta' èpangghi mangkèn nèka. Ca'èpon Imam Ghazali, "Tapangghi bân na'-kana' ngodâ, tapangghi bân orèng towa, tapangghi bân kiyaè, tapangghi bân sèra'a bhâi, orèng kodhu lebbi molja dâri abâ'." Ini kata Al-Imam Abu Hamid Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali. Atemmo bân orèng towa, "Bhâghusân emba jiyâ bân engko' sè ngodâ." Ma' bisa, Cong? Iyâ, jhâ' sè abhâjâng ghâlluwân emba jiyâ. Mangkana bhâghusân orèng towa bân sè ghi' ngodâ, sè abhâjâng ghâlluwân sè towa. Cang emba, "Ora la." Bhâghusân sè ngodâ jiyâ. Mara kèdingngaghi. Bhâghusân sè ngodâ. Masa', Bah? Ora la. Mon sè ngodâ jhâ' dusana diddhi'. La engko' taon 60 la nyèndhum orèng mandi, Cong. Nèka ta' bisa èpamolè kaadâ' nèka. Bin pèssè 50 kor molè. Kor molè kaadâ'. Èkala'a. Arèya sala ta' aberri' pèssè dinggi èpatadâ'. Ta' langkong mon ngonjhâng ghulâ polè jhâ' bâghintar, yâ, rè. Tèbâng dhuri kala' diamankan, sa' sè dâjâ'ân dinna', dâ. Langsung èpadâ iyâ, rè. Mè' tao pèssè sampèyan. Allah. Yu kèkèt bâdhina, yu. Menjak banyak selang-lang, kamu kan. Kemudian mbak di luar, ghulâ ta' osa kèkèt. Èkèlèccè'è matè ghulâ bini. Oh, jâ' nèko, jâ'. Oh, India, polè pentung hari ini. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi, ghulâ bân ajunan tadâ' polè mangkèn kecuali yap-siyap kalabân matè. Sementara manossa nèka salamet ta' salamet, napa ca'na matèna nèka, hadirin. Eh, jhâ' sombong sè ahli ibadah, karena belum tentu ibadahna sampèyan bisa èghibâ matè kalabân imanna cekka' ketika sakaratul maut. Jhâ' putus asa ketika alako maksiat. Samaksiat napa'a saos mon pas atobhât abâli ka Allah, mata ala husnil khatimah, sèdhâ dâlem kabâdâ'ân ngèbâ iman, kaulâ bân ajunan bhâkal salamet. Amin. Dhâddhi mangkèn nèka ta' èpangghi, Ka', sèra sè salamet. Ta' èpangghi, hadirin. Ta' èpangghi. Cuma secara status sosial, bâdâ kiyaè, bâdâ sè lo' kiyaè. Sè kamma sè lebbi bhâghus? Ta' èpangghi, Ka'. Ta' mangkèn sè bâdâ kiyaè bâdâ bhunten. Ghellem kobhur adâ', adâ' kiyaèyan. Adâ' ta' osa ghellem kobhur. Umroh bâ' ka Mekkah atowaf èlang kiyaèna. È ka'nto kiyaè rajâ, mon lèbât nganjung kabbhi orèng. Coba atowaf, yèdâ' orèng celleng sokona. Adâ' ka Mekkah bâ' èlang kiyaèna, bâna polè ghellem kobhur. Mangkana, ghulâ bân ajunan, ghulâ bân ajunan mangkèn lo' èpangghi sèra sè salamet, tergantung matèna. Innamal a'mal bil khawatim. Makè alako maksiat, kèng mon matèna kaulâ bân ajunan matè Islam, bhâkal salamet. Makè ahli ta'at, kèng mon ketika matè iman nèka èdhâbu' bi' Allah, ghulâ bân ajunan ta' kèra bâdâ faèdana sama sakalè. Padâ orèng Sumber Duren molèna, "Oh, cang ghellâ', Ko, cang apa cang matèna manossa jâ?" "Iyâ, Ko." "Oh, yâ mon dâ'iyâ kana', yâ mayu amaksiat ghâllu pan matè, atobhât budiyân." Umpama. Sampèyan pas adhâbu, "Oh, iyâ, mon apa cang matèna sè ta' osa ibadah, kana', mayu ghu'-lagghu' maksiat ghâllu. Pan la para' matè ghu'-lagghu' la atobhât mon apa cang matèna." Yâ torè ta' napa, Ka'. Yâ torè. Sampèyan la amaksiat ghâllu, sampèyan la alako dhusa ghâllu, patobhuk ghâllu alako kajhubâ'ân. Kapan sèdhâ ghu'-lagghu' la atobhât, sampèyan pagghun sowarghâ. Partanya'anna, sè matèya bilâ sampèyan? Kan nèka sè masalah, sè matè lo' èpangghi, hadirin. Maka nabi ulama, mon alakowa ta'at, ambuwâghi, hadirin. Jhâ' terros, mon alakowa maksiat, ambuwâghi. Jhâ' terrossaghi mon alakowa dhusa. Tako' sampèyan ketika alako dhusa sè sakalèyan nèka nyabâna èdhâbu' bi' Allah. Mon alakowa ibadah sèngkajâ-kajâ, mè' pola ibadah sè èkalako nèka dhâddhi matèna kaulâ bân ajunan. Ta' èpangghi, hadirin, matèna bilâ ghulâ bân ajunan? Ta' èpangghi. Mangkana mon alakowa maksiat, ambu, jhâ' terrossaghi. Tako' sampèyan palambâ' ta'at, ta'at, kapan maksiat sakalèyan pas èpamatè, padâ bân Kè Barsiso. Onèng Kè Barsiso? Hah? Dâ, ka Kè Barsiso ta' onèng? Oh, padâ bân ghulâ. Yâ, enjâ' nyangghu sampèyan kennal dâ, yâ. Kè Barsiso nèka santrèna 60.000, hadirin. Kiai Barsiso itu punya santri 60. Hah? Berapa? Iyâ, 60. Iyâ, kor la ngartè, la neng-enneng, ra. Iyâ, ta' kor la ngartè, Bu. Lha, makè ghulâ ca' Inggris mon sampèyan ta' ngartè kan percuma. Wala pidato, "Okay, ladies and gentlemen, before opening." Iyâ, makè 60, 60, kor la ngartè. Kiai Barsiso itu punya santri 60.000. Andi' santrè 60.000. Hadirin, è Jhâbâ Tèmor mangkèn pondok pesantren terbesar itu hanya punya santri 43.000. Nggak nyampe 60.000. Cè' bânnya'na santrèna Kè Barsiso. Ta' pernah alako maksiat, ta' pernah alako jhubâ'. Kèng ketika matèya èkal-akal bi' sètan, Kè Barsiso matè imanna èdhâbu' bi' Allah. Kè Barsiso calaka ta' nyeddhing ka sowarghâ. Jelas? Jelas? Ibadah ta' bu-ambu. Kè Barsiso matèna matè kafir. Ketika matè bi' sètan ka'dinto. Ènyo-nyonyo bi' sètan èpanom-minoman. Salastarèna mabu' sè binè' èperkosa sè ajuwân. Samarèna sè binè' èperkosa lakèna dâteng, pas èpatè'è lakèna. Kè Barsiso alako kalakowan dhusa rajâ, èkalako kabbhi ghârâ-ghârâ nom-minoman. Terros, samarèna nèka èkalènthong bi' orèng kampong, dâlem kabâdâ'ân èkalènthong sètan ngoca', "Mon kakè terros salametta, Barsiso, nyembhâ ka engko'." Nyembhâ dâ' remma jhâ' ghulâ èpèkot, cèthakka nondhu', nondhu' cèthakka èdhâbu' nyabâna bi' Allah. Kè Barsiso mata ala su'il khatimah, matè ta' èbâ iman Islam. Mangkana orèng mon matèya nèka bi' sètan èrebbhu' ma' lè matè kafir. Coba, lambâ' bâdâ syair Madhurâ'ân, kan syair Madhurâ'ân lambâ' bâdâ sanèka nèka. Bilâ nyabâ nakan dhâdhâ, kastana pon padâ bâdâ. Bilâ dâpa' dâ' gherrungan, sètan asarè kennengngan. Sètan nyobhâ apa ropa, nyoprè orèng atoro'a. Bâdâ aropa embu'na, bâdâ aropa ghuruna. Mangkèn bhi' na'-kana' bâ' èobâ syi'ir nèka. Sènga' kacong jhâ' tokaran, sabâlâ'ân satarètan. Apa sè bâdâ kambhuli, mon jhândhâ jhâ' kadhibi'i. Waduh, makkè Banser ma' kalowar HP mon abahas jhândhâ rè. Bhâjhân ghellâ' sakalè rè. Kè aghellâ' kè narè. Oh, bu ghellâ' abahas ayat hadis neng-enneng, pan abahas jhândhâ èpakalowar è syuting, dâri rè. Kèya. Dhâddhi, lebur kèya ka jhândhâ, Mbah. Mas Nur Sohib, lebur jhândhâ, Mbah. Jhâ' ghellâ' lebur ka jhândhâ, Mbah. Ngajhâbâ bânnya' lebur, èko. Ngajhâbâ lebur binèna èntar. Sampèyan lebur kèya. O, bhâ ngghi èko? Wah, bahaya rè. Makkè ta' ngala' HP bahaya anu tunggal, ya. Lebur jhândhâ. Oke, langsung. Nah. Oh, mang lo ya kèng binè tadâ' kala' bângal ngoca' ngghi, nè. Mari tako', ya, ngoca', nè. Ana ngoca' ngghi, ta' èberri' kèdhi', mari, nè. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi manossa nèka ta' èmangghi salamet, ta' salamet kacowalè matèna budhiyân. Mangkana anyo'on ka Allah, mandhâr sadhâjâ sè hadir èpamatè husnul khotimah. Amin, Allahumma. Mandhâr ta' matèya kacowalè ala dinil Islam. Amin, Allahumma. Allahumma ij'al akhira kalamina biqauli la ilaha illallah. Mandhâr ta' matèya kacowalè asango la ilaha illallah. Amin. Mangkana mon entar ka orèng sakè' sara jhâ' kandhâi laèn, Bu. Yu, empèyan jhâ' mon entar ka orèng sakè' sara, Pak, dân-bâdân sè kandhâi. Lè', enga' tang ko', Lè', enga'. Dâteng lakèna, Pak, neggu' ka bâuna. Pategger, Ka', pategger. Adâ' sè matèya, Pak, noro' bunte'. Pategger. Pategger. Mon bâdâ rèng matèya nèka jhâ' kandhâi laèn, bi' Kanjeng Nabi èpakowasa èpakon, "Laqqinu mautakum biqauli la ilaha illallah." Tolongè rèng matè nèka ngoca', "La ilaha illallah." Dhâddhi, mon bâdâ rèng matèya, ta' osa kandhâ enga' ta' enga', ta' penting enga' ka sampèyan. Ta' penting èkandhâi laèn, tolongè, "La ilaha illallah." Jhâ' jâ-kajâ, yu, jhâ' jâ-kajâ. Orèng matèya rè lo' tengngel. Bânnè padâ kèdhing ka embong lowar rowa. Allah. Udah, ya. Udah sudah, ya, dia. Allah, idinna berarti kena benar, ya. Allah. Jhâ' jâ-kajâ tikan. La ilaha illallah. Sedekah. Nomor dua. Jhâ' cang-ghâncang, ma' lè bisa ètoro' bunte'. La ilaha illallah. Laonan, jhâ' cang-ghâncang, dhâggi', Pak. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ajo langsung ètahlili nyamana. Dhâddhi, laonan, ghi. Sè nomer tello', mon la sè matèya noro' bunte', jhilâna aghuli. Hebatta la ilaha illallah, nèka lo' osa akebbhi' bibir. Cokop maghuli jhilâ nèka bisa, mangkana makkè sakè' sara pagghun bisa la ilaha illallah. Ta' osa akebbhi' bibir, cokop jhilâ tok. La ilaha illallah. Ta' osa aghuli bibir pon. Padahal kalimatta lanjhâng, kèng ta' osa akebbhi' bibir. Nèka sakèng hebatta la ilaha illallah. Dhâddhi makkè sakè' sara pagghun bisa. Dhâddhi mon la noro' bunte', la ilaha illallah. Sè ètelkèn nèka ambuwâghi. Jhâ' padâ ka ètelkèn saarè ta' ambu sakalè. Pèlèng-pèngen duwâ'. Allah. Allah. La pokol 12, lesso, pas ngoca', "Ghântè, Bu', apa ta' lem matè, he, ko'?" Mon ta' lem matè, cekkel, Bu'. Jhelling-jhelling tadâ' orèng, "Iyâ, iyâ." Apa ta' lem matè? Èghântè bi' embughâ, jhung nyarèngan embughâ. Allah. Allah. Mè' ta' ngencat bân mè' kemmèna sè kowan. Mon la akebbhi' jhilâna sè ètalkèn nèka ambuwâghi. Carana talkèn nèka mon la sè sakè' sara nèka noro' bunte' jhilâna aghuli, ambu sè ètalkèn, ta' osa talkèn polè. Sè èkoca' kalimat la ilaha illallah èghibâ matè nèka bânnè abhâreng bân matè. Tapè la ilaha illallah kalimat terakhir sampè' matè. Makkè ngoca' mangkèn la ilaha illallah, matèna lagghu' sobbhu, kor marè la ilaha illallah lo' adhâ kandhâ laèn, nèka ampon èjhâmin sowarghâ. Ampon la maso' man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Sè koca' kalimat terakhir, nèka marè adhâbu la ilaha illallah, lo' adhâ kandhâ laèn sampè' matè. Paham? Bânnè kodhu abhâreng, bânnè pan la ilaha illallah pas matè bânnè. Makkè sampè' kèyamat ta' kèra nemmo sè abhâreng sampèyan. La ilaha illallah. Dimma nemmo mon ta' Indosiar sè dhâjâ? Dimma bâdâ dinna' haram kok to taon pas nemmo. Ada, kayaknya aku sudah gak kuat. Saya titipkan anak saya. La ilaha illallah. Sè ngonjhâng nèka sèra, Ka'? La karè kèng èyonjhâng napa entar dhibi' nèka? Nah? Ini entar dhibi' nèka. Ghulâ ghu jhâ' entar kèya mon bâcana ghulâ ghu. Pokok sampèyan mon kèyaè sèra bhâi ceramah entar kabbhi, kèng mon sapa Kè Holil, sampèyan ta' osa entar, kok. Atemmo polè, centos bi' ghulâ sampèyan. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon paham, makkè sampèyan ghâjâ', mandhâr bâdâ'â buwâna, mandhâr bâdâ'â manfaata. Sapora, dân ghulâ bânnè entara ghâjâ', kèng mon ta' èghâjâ' empèyan nèka ngantok. Ghulâ pidato nèka ghi' sanèka man-kamman pon, ya ghâjâ', ya nyanyi, sapora-sapora. Dân ghulâ yakin, ta' kèra senneng kabbhi Kè Holil Yasin, bânnya' sè lo' senneng. Ya lo' kèra pas beccè' kabbhi, ya bâdâ sè lebur. Ya torè sè senneng kasokan ngonjhâng, ya torè pala ngonjhânga. Sè lo' senneng ya, ya masa ta' èyonjhânga ghulâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, dhâddhi haul nèka hadirin èangghep sukses mon bisa tadzkirah, bisa tabsyirah, ka sè odi' dhâddhi peringatan, ka sè matè masalamet, ènggi? Peringatan napa sè bisa èkaollè bi' kaulâ bân ajunan mangkèn? Bâdâ bârâmpa sè èghâbây peringatan mangkèn? Saten-bhuntenna bâdâ tello'. Sè nomer sèttong napa sè bisa èkaollè kalabân acara mangkèn? Aromasa, jhâ' ghulâ bân sampèyan kalabân nèngalè fotona Bapa' Misna, Bapa' Aba Daslan, ghulâ bân ajunan pas aromasa, "Ya Allah, iyâ Ba Daslan 3 taon dhi' bâri' ngapolong bân ko' satèla tadâ'. Kèr-pèkkèr karè engko' sè matè." Sanèka, dhâddhi entar ka abâ' nèka lho, ghulâ bân sampèyan nèka bhâkal matè. Nèka bhâkal matè kabbhi. Kèng bâktona ghulâ bân sampèyan ta' onèng. Coma manossa nèka rèpotta ketika abâ' asrèng matè, coma orèng sè èpèkkèr matè, jhâ' dhâjâ matè, jhâ' lao' matè, jhâ' bârâ' matè. Lo' toman teppa' ka abâ' nèka lho. Padahal ghulâ bân sampèyan nèka lagghu' sè bhâkal sakarat. Ghulâ bân sampèyan sè bhâkal èpandi'i. Ghulâ bân sampèyan sè bhâkal èbuntu'. Jhâ' bâjângaghi orèng laèn sè èsabâ' ka dâlem kobhur. Sampèyan sè ètampa dâri dâlem kobhur. Sampèyan sè èsabâ' ka dâlem kobhur. Sampèyan sè ètopoè tana. Sampèyan sè èdina'aghi bi'-dhibi'ân. Jhâ' mèkkèr orèng laèn, ghulâ bân sampèyan bhâkal dâpa'. Ta' bisa nyèmpang dâri matè. Ènggi bilâ bhâi ghulâ bân sampèyan matè mandhâr ala husnil khatimah, mandhâr sèdhâ dâlem kabâdâ'ân asango iman Islam. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Ta' langkong. Bapak Ibu hadirin. Ajiyâ. Nyugo. Adu, nyenggu ghellem mangara ghulâ. Coba yènom dâ' iyâ, Bu. Coba yènom. Iyâ, Kèyaè. Enjâ'. Temmo tao dhunganè. Enjâ'. Ella ta' baik kok pokokna. Nah, nyang gundhâi kok sogok, sogok janda baru. Wah, kadhi mèlè, mon janda umur 50 jhâ' bâgi. Mon umur 20, mah, iyâ. Mon umur 50 ta' lar-kelar ka puskesmas kok. Ghi' lagghu ghi' cètak, rè' narè' ghi' tengnga sèng malem mèncrèt kok, ya. Mè' ngartè ka Kèyaè, yu. Oh, ceramah dâ' iyâ bhâi kok. Tolès 0823. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, nomer sèttong, mandhâr aromasa jhâ' abâ' matèyaghi. Sehingga ketika aromasa abâ' matè, bisa yap-siyap. Kalabân napa yap-siyapa? Ambuwi alako maksiat. Ambuwi ghân mangkèn kèya. Pokok mon alako maksiat, paburung hadirin. Tako' ghulâ bân sampèyan tempona maksiat sè sakalèyan nèka pas matè. Mon alakowa bhâghus sengka, jhâ' kajâ. Mè' pola kalabân jhâ' ngajâ nèka ghulâ bân ajunan nèka dhâddhi amal terakhir sè ètarèma bi' Allah pas matè kaulâ bân ajunan. Amin. Kèngaè, matèya, torè yap-siyap untuk matè. Ta' èpangghi jhâ' lagghu', ta' èpangghi jhâ' malem. Kèng mandhâr lanjhângnga omor kabbhi. Amin. Allahumma. Pon, merdung nèka. Nèka hikmah merdung nèka. Dhâddhi sampèyan molè, "Ya Allah, matè, ya Allah." Dâpa' ka tengnga jhâlân nemmo kathèl, "Ya Allah, sè ètompa' lagghu' kathèl, ya Allah, matè." Tèdungnga kèdhi' lampu èpatè'è, petteng, "Ya Allah, pettengnga kobhurân, matè, matè." Ca'na binèna, "Sè odi' jiyâ apa?" HP-na odi'. HP-na. Pon, mandhâr aromasa jhâ' abâ' matèyaghi. Napa faidana matè nèka? An-nasyat fil ibadah wa ta'jil fit taubah. Nèka ca'èpon ulama. Mè' ètemmo jhâ' aromasa matèya, tèngghu orèng nèka. Mon ibadah jhâ' ngajhâ, atobhât li-dhuli, berarti aromasa jhâ' matèya. Kèng mon ta' semangat ibadah, kèng mon ta' dhuli atobhât mon dhusa, nèka lo' aromasa matè, coma tao ka matè. Tao bân aromasa nèka laèn, Ka'. Bâdâ al-ilmu, bâdâ adz-dzauq. Adz-dzauq nèka aromasa. Mon tao matè napa-napa polè orèng, ajâm tao ka matèna. Buktèna, mon èpènthong alè'è sajâm. Berarti ka matè tao ajâm, yâ. Bâdâ adz-dzauq, bânnè coma tao. Aromasa. Padâ bân sampèyan nèngalè orèng laèn ngakan pao matta. Sampèyan lo' noro' adhâ'âr. Kèng makè ta' noro' adhâ'âr, noro' ngalènyèr. Nèka nyamana aromasa nèka. Ta' noro' adhâ'âr pao, kèng ngatèla' orèng laèn ngakan pao, kares, kares, kares. Sampèyan noro' ngalènyèr sanèka, berarti nèka aromasa. Bânnè coma tao jhâ' pao cèlo', tapè aromasa ka cèlo'na pao, meskipun ta' noro' ngakan pao. Lo' matè dhibi', kèng pan ngatèla' orèng matè. "Ya Allah, matè, ya Allah, èsabâ' ka abâ', pas sajân semangat ibadah." Nèka tandhâ berarti ngajhi mangkèn bâdâ buwâna. Dhâddhi, kalabân nèngalè foton almarhum, almarhum Hasan Busiri, almarhum Bapak Daslan, ya Allah. Berarti giliran karè abâ' sè matèya, karè abâ' sè matèya. Mandhâr sadhâjâna saè, sadhâjâna bhâghus. Amin. Amin. Allahumma. Mangkana, kalabân aromasa jhâ' abâ' matèya, abâ' pas atobhât ka Allah, dhuli atobhât, mandhâr bi' Allah èparèngè rejhekkè bisa atobhât. Amin, Allahumma. Jhâ' sampè' kasèp nyo'on sapora, pong-pong ghi' nyabâ lancar jhâlânna. Bilâ nyabâ caka' kan lè'èrra, kasta bân tobhât tadâ' ghunana. Nyo'on sapora lo' ètarèma. As- Astaghfirullah. Rabbi zidni amalan. Bhumè ngolok è sabbhân arè, ta' korang dhâri sapolo kalè. Manossa kabbhi bâ'na tè-ngatè, ta' kèra burung sè bhâkal matè. Dâ' ka Ghustè Allah èpabâli polè. Astagfirullah. Minal khataya. Ilmu. Dâ' ka sakè'na bâkto sakarat, ta' kèra bâdâ orèng sè kowat. Mayyit acerrèng sambi mancella'. Dhâri santa'na malaèkat sè ngala', dhâri kajâna malaèkat sè nyenta'. Astaghfirullah. Rabbal baraya. Rabbi zidni Wa waffiqni amalan. Dhâddhi acara mangkèn nèka bâdâ buwâna, acara nèka mangkèn sukses kalabân haul. Kaulâ bân ajunan aromasa jhâ' kaulâ bân sampèyan matèya. Sehingga bisa ayap-siyap, sèra sè mèlè mandi kanto pagghun, ka maksiat pagghun bângal, ka to'at pagghun èntèng. Berarti kaulâ bân ajunan ta' ollè buwâ dhâri pangajiân mangkèn. Mandhâr aromasa jhâ' abâ' matèya, sehingga bisa ayap-siyap. Bilâ saos kaulâ bân ajunan matè, mandhâr dâlem kabâdâ'ân asango iman Islam, dâlem kabâdâ'ân asango la ilaha illallah, dâlem kabâdâ'ân matè ala husnil khatimah. Amin, Allahumma. Pon, mèrtong nèka. Dhâddhi ghellâ' nyangko adhârâ kongkon. Oh, Indiana ta' èyocol. Apa cè' kalakal kok maghi ghântheng ta' buka. Korang mellè dhibi'. Kaseddhâ. Tèrè liyè kok. Lagi tèrèt kok bâbâ, Bang. Pon, mèrtong, pa' aromasa jhâ' abâ' matèya ghi' mandhâr. Kalabân aromasa jhâ' abâ' matèya bisa isti'dad. Yap-siyap, yap-siyap. Kaulâ bân sampèyan matè ta' adântè' tobhâddhâ sampèyan. Yap-siyap, matè lo' kodhu towa. Yap-siyap, matè lo' kodhu sakè', hadirin. Bisa saja kaulâ bân ajunan matè dâlem kabâdâ'ân ta' aromasa. Mangkana jhâ' sampè' matè dâlem kabâdâ'ân maksiat, mandhâr ka Allah èpasalamet. Mèrtong nèka. Sè nomer dua, ponapa buwâna kalabân pangajiân mangkèn? Kaulâ bân ajunan kalabân acara mangkèn ka'dinto bisa sadar, onèng. Ternyata, tojjhuwân manossa sè palèng penting nèka salamet. Tojjhuwân manossa sè palèng penting nèka salamet. Lha mangkèn kala sampè' iyâ kholi bânnè ta' bânnya' biayana. Ta' kèng polana sè sèdhâ nèka ma'lè salamet. Ènggi. Dhunnya mangkèn èkorbhânnaghi. Ternyata manusia dinyatakan tekka hajat. Mèla ghellâ', Kak. Lha, bahasa Indonesiana tekka hajat apa? Iyâ, tekka hajat, iyâ. Jhâ' ghellâ' bâdâ ta' taona. Napa, napa? Bahasa Indonesiana tekka hajat napa? Apa? Kita tekka hajat. Ca' Madhurâ nèko bânnya' sè adâ' bahasa Indonesia. Lotto, adâ' bahasa Indonesia. Apa lotto? Busuk jiyâ bâceng, yu. Lotto apa? Iyâ, lotto. Nyapo, nyapo adâ' bahasa Indonesia. Apa? Iyâ, nyapo. Judhu, judhu jiyâ adâ' bahasa Indonesia. Apa? Ah, jodoh. Orèng katambâ judhu-judhuwân, lè. Bâdâ apa? Orang berobat itu jodoh-jodohan, ya. Ta' èkabin bi' dokter kakè, yâ. Mari, yâ, kok. Kok mon èpècet kakè bârâs judhu ngaralè, kok. Saya kalau dipijat kamu jodoh deh ya. Ngandung pakai pijat kakinya, Mas. Jadi, kalabân acara mangkèn kita sadar, ternyata tujuan manusia sè palèng tèngghi nèka salamet. Orèng Sumber Duren, orèng Sidodadi hanya selamat yang bisa dinyatakan orang itu tegah hajat. Sèra orèng sè tegah hajat, orèng sè soghi, bhunten. Sè salamet. Sèra orèng sè tegah hajat, orèng sè jhâbâtna tèngghi, bhunten, orèng sè salamet. Sèra orèng sè tegah hajat, bânnya' èkaparlo orèng, para duwâ' masyarakat, salamet. Orèng nèko mon salamet tegah hajat, Kak. Orèng nèko kor salamet, ngampèyan hat-sehat nganè. Nèko tegah hajat makè ta' andi' pèssè. Bhender. Makè bânnya' pèssèna mon sakè', ta' samporna orèng. Oke, makana orèng, Allah salamet. Di dunya parlo salamet, di akhirat parlo salamet, adâ'âghân salamet nèka. Adâ'âghân salamet. Adâ'âghân hat-sehat, adâ'âghân lès-bârâs. Kèng tor kadhâng kaulâ bân sampèyan ampon ta' kalèro. Mon ghi' sehat, bhâdhân èpanyarè pèssè. Kèng kapan ollè pèssè, pèssèna èpanyarè sehat. Kan tabhâlik nyamana, jâ. Bhender. Bânnè ta' ollè alako, kèng jhâ' ngajhâ. Mon bâjâna ngakan, ngakan ghâllu. Mon bâjâna istirahat, tèdung ghâllu. Mon ngantok, jhâ' ngajhâ. Ta' osa èpaksa bân Kratingdaeng, bân Hemaviton. Mon kadhung ollè sakè', hadirin, ollèna pèssèna ta' èkèra eppo', èpamajâdi sehatta sampèyan. Mangkana kaulâ bân ajunan, sehat nèka kaulâ bân sampèyan. Orèng sehat nèka lo' toko to pa-apa, lo' parlo sarat sè sehat. Sehat nèka ta' parlo pèssè, sehat nèka ta' parlo kakanan nyaman. Orèng nèka kor sehat nèka kok ghârâng, saè napa ta' saè? Kèng bhâdhân mon kadhung sakè' makè bâri' kok sapè, paè kok sapè nèka. Kok sapè nèka paè. Orèng nèka mon sakè' la patabâri kakanan man-nyaman, ghu kèra bâdâ endâ'. Binèna empèyan rè sakè', saarè ta' ngakan, la saarè ta' ngakan, patabâri kakanan sè man-nyaman, ghu kèra bâdâ ghellem. Kakè saarè ta' ngakan, Lè'. Ayo ngakan. Terro apa, terro apa? Bakso, ya? Enjâ'. Mie ayam? Ka, enjâ'. Padahal kakanan man-nyaman sè apa ta' bâdâ ghellem. Rawon, ya? Ih. Engko' jâ' taro terro. Rawon, enjâ'. Lalapan, enjâ'. Padang, enjâ'. Peccel. Hah, iyâ. Nasi pecel maksudnya. Adu, ya Allah, iko. Sapa sè adu, ya Allah? Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi ternyata manusia ini kan sehat, hadirin. Kaulâ sering mendapat iman gak diman. Pasogi, dan gak pasogi. Cè' karo mellè Avanza, mellè Alphard. Cè' karo Alphard, mellè Lamborghini. Mon parlo Rubicon. Mon parlo GMC, mobil-mobil yang kelas 2 miliar ke atas, 3 miliar. 3 miliar nèka budhi-budhi kardus, Bu, mon obângnga atosan kabbhi nèka pa' kardus. Dhâddhi sampèyan mon ngala' dherrep saarè ollè 100 èbu, pas terro mellè Alphard, nèngghâ ngala' dherrep sampè' ka leggu'na kèyamat. Iyâ, mon saarè ollè 100, pas terro pa' kardus. Pokokna makè sè laèn kèyamat, sampèyan la ngala' dherrep kadhibi', baru bisa mellè Alphard, sampèyan. Mellè Alphard, Alphard sa'èm bâllung atos, mobilla nyaman, mobilla mewah, mobilla larang, mobilla lembu'. Kèng makè mobilla lembu', mon sè nompa' teppanè panyakèt, ta' kèra nyaman makè Alphard sè ètompa'. Jhâ' ra-sara panyakèt, ta' osa gagal ginjal, kanker kronis, tumor, usus buntu, jhâ' jâ-rajâ panyakèt, ta'. Bi' tun-butun tello'. Sabâ' è bengkong ajâ. Tompa' Alphard kalowar dinna' rèya. Bâdâ tempat kembong rosak. Nompa' Alphard hadirin, kèng mon teppanè tun-butun ta' nyaman. Nompa' Alphard. Sementara sè bârâs nompa' kol pickup sè dâ' ata' ngro. Adâ' ka toju'na toju' ka bessè, kelantar, kelantar, kelantar deh. Kèng polan sehat. Kota-kota betta, empèyan sè molè napa ghulâ sè molè? Mon empèyan ta' molè, ghulâ sè ambu ajram. Tung. Dua. Tello'. Wabillahi taufiq wal hidayah. Bâjjhi aku. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkana sehat nèka samarèna aghâma. Sehat nèka samarèna aghâma. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين وعافية في الجسد وزيادة في العلم وبركة في الرزق وتوبة قبل الموت ومغفرة بعد الموت ورحمة عند الموت. اللهم هون علينا في سكرات الموت والنجاة من النار والعفو عند الحساب. Bâdâ ngadu'a èjâwâb Allah, Ka'. Amin. Ku teppa' karè ngabâ dinna' rèya cè' sarana. Empèyan toman manggi. اللهم اهدنا فيمن هديت، Allah. وعافنا فيمن عافيت، Allah. Ta' ètepok bân sandal bi' Habib empèyan. Bâdâ ngadu'a èjâwâb Allah. Wah, iyâ, kayaknya. Ya, ada pernah kena Sahrul Kamil. Jadi India kena. Mangkana kan ca' ghittan mokka' pidato, Pak. Teri chunariya dil le gayi, sar se wo, sar se wo, dheere dheere. Sè tuan rumah. Oh, nèka tuan rumah. Bâ, mon tuan rumah lo' pa-apa, yu, bebas mon tuan rumah, yu. Ya, ablikang lo' pa-apa mon tuan rumah nè. Wah, berkat tako' ya, tadâ'. Mon ta' berkat, ya, condet dâggi'. Wong kalau ponakan jauh. Ya, ta' urus-urus. Tako' ta' nyombhâng sakalè ponakan tadi, kok. Dâ' mon tuan rumah bebas dâ' remma abâyan. Aku lubuk lo' apa mon tuan rumah, kan. Torè-torè la ghellâ' identik abi ghellâ', tuan. Torè-torè mon tuan rumah lo'. Sampèyan mon ponakan jâ' rono lo'. Nyombhâng, sampèyan. Ngajhi la lo' nyombhâng rè, oke. Torè, ayo. Nah. Sè Allah nèka mon mèreng ayat Al-Qur'an nèka baru Allah. Kenapa, Ki? أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله مائة عام ثم بعثه قال كم لبثت قال لبثت يوما أو بعض يوم. Nah, jâ' teppa' jâ'. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين. Sip. Coba. Is. Berdoa selamat. Dhâr salamet, ah. Dhâr pejjhâ'. Dhâr ta' nyeddhinga naraka. Orang yang beruntung itu bukan orang yang masuk surga. Orang yang beruntung itu orang yang tidak masuk neraka. Èbâlina polè, orang yang beruntung itu bukan orang yang masuk surga, tapi orang yang tidak masuk neraka. Bânnè cangghulân nèka ca'èpon Allah. Karena kalau masuk surga ukurannya, nèka bhâkal maso' sowarghâ nèka. Kalau beruntung itu masuk surga, semua yang hadir ini semuanya akan masuk surga. Bagaimana kalau ahli maksiat? Tetap masuk surga. Bagaimana kalau banyak dosa? Tetap masuk surga. Bagaimana kalau banyak kesalahan-kesalahan? Tetap masuk surga. Tapi dipurpur dulu di neraka. Dikursap dulu, dikumbah, dibegâ. Nah, mon la atal-talan kabbhi rowa, baru èyangka' ka sowarghâ jhâ' sampèyan andi' iman, Ka'. Jhâ' sampèyan aghâjâng pas ta' maso' sowarghâ, kèng ècangrep ka naraka ghâllu. Mangkana orèng ontong bânnè sè maso' sowarghâ, tapè sè ta' nyeddhing ka naraka sama sakalè. Èpakon dhâbuna Allah, كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار، فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Faman zuhziha 'anin nar, sèra sè èpajhâu dhâri naraka, sèra sè lo' nyeddhing naraka sama sakalè, sèra sè ta' maso' ka naraka, wa udkhilal jannah, pas èsabâ' ka sowarghâ, ya pastè sowarghâ, jhâ' tempat nèka è akhèrat coma duwâ', wa maddaru illa jannatun liman ittaqa wa narun liman lam yattaqillaha fa'laman. Mon bânnè sowarghâ, naraka, mon bânnè naraka, sowarghâ. Sèra sè ontong, sè lo' nyeddhing ka naraka, sè èpajhâu dhâri naraka, lo' torassa naraka sakalè. Nèka orèng sè ontong, hadirin. Kaulâ bân ajunan bânnè coma terro sowarghâ, tapè terro ta' nyeddhinga naraka. Mangkana du'âna bi' Allah èbâlâi, "Rabbana atina fid dunya hasanah." Ya Allah, dân kaulâ nyo'on è dhunnya tekka hajhât. "Wa fil akhirati hasanah." Bân è akhèrat maso' sowarghâ. Coma mènta sowarghâ è akhèrat. Dan, "Wa qina adzabannar." Jâgâ'aghi dhâri naraka. Mè' mènta jâgâ naraka kan la mènta sowarghâ ghi' bhuru. Karna bâdâ orèng maso' sowarghâ ghi' èpaka naraka ghâllu. Kaulâ bân ajunan ta' terro ka naraka sakalè, langsunga sowarghâ saos. Mangkana du'âna, "Wa fil akhirati hasanah." Ta' cokop hasanah, tapè "Wa qina adzabannar." Jelas? فمنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق. ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب. Jelas? Kaulâ bân ajunan bânnè coma mènta sowarghâ, tapè nyo'ona naraka jhâ' panyeddhingaghi, dhâr ta' nyeddhinga naraka, mandhâr sung-langsunga maso' sowarghâ. Insyaallah maso' sowarghâ pokol satengnga 12 korang 5 mennit. Amin. Allahumma hadanallah wa iyyakum ila siratihil mustaqim. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.